Aka willjta alwana Identidades Khitipxtansa wakichäwimpi sarantasipkakiñäni, marka markachirinaka. Aka alwanxa wakichäwiruxa jilata Álvaro Chuquimia jupawa purt'aniraki, jupaxa secretario ejecutivo de la Federación Departamental de Jóvenes de las 20 provincias, aka departamento de La Paz tuqina irptirirakiwa, jupampiw aruskipt'awayañäni. Kunatixa aka federación tuqitxa askirjamawa amtanakar phuqhäwix utjaski, irnaqataski, wayna tawaqunakampi sasinaw jupax saraki, uka tuqitawa arxayt'awayarakistani, jutiri phaxsinakansa, urunakansa, kuna amtanakarusa phuqhawayapxani uka tuqitsa uñt'ayawayarakistani. Ukhamax arunt'asiñäni jupampi. Jilata Álvaro, walikpuni Identidades aka Bolivia TV tuqi purt'antaxa, aruntasiñäni markachirinakampi. Waliki, jilata, arunt'añäni khitinakasa aka alwatana uñt'asipkista, aka llika taypit jupanakarusa saskalwakipan, jallallakipan sasa 20 suyurus arunt'añäni. Jallallakipxaray, jilata Álvaro, walikpun purt'antax wakichäwiru saskir juparusa yuspajart'arakiñäni. Jilata, aka kunatixa Federación Departamental de Jóvenes de las 20 provincias tuqinxa kunjamakisa irnaqataski, jichhakamax yamakisa yaqha marankxaraktanwa, aka 2023 maratakisa kuna amtanakas utjaskixa? Walikiwa, jall ukhamaw chiqans maranakas, phaxsinakas makiw pasakiptawayi, pasir marasa 2022 marana, niyaw tukt'ayawayxtan, jichha yaqha marar mantawayxtan. Nanaka akham wayna tawaqunakam irnaqt'äwinaka utjawaskiw pasir maransa. Inas yaqhip, sañäni, amtäwinaka mak'it aynacht'ani phuqht'awakt maymara, pero jichha maraw ukanaka phuqht'apxä, kunatix maymara amt'atanwa. Mä pä amtäwiw jilt'awayapxitu, pero ukampirusa jichha maraw uka tukxat'ayatan aka 2023 maraniyaw qallantawayxtan, niya payir phaxsiru saraqawayxtan. Ukampirusa irnaqt'ataskiw maymaya comunidades tuqinakar purt'atasa, uñjt'ata cantones, ukampirusa, sañäni, alcaldes, kawkhantix municipionakasan jupanakarus visitt'at mä control social, ukas lurt'at, a ver kunjamas irnaqt'ataski proyectos, ukanakas comunidades tuqinakar puriskit, janikich, jall ukanakas uñakipt'ataski, jilata. Wayna tawaqunakampixa kunjamakisa aka provincia suyunakanxa irnaqataski, jilata? Niyaw sawayta jumax municipios, ukhamaraki gobernación tuqimpisa irnaqataw sasinawa sawayrakix. Ukhamawa, maymara jilpach irnaqt'awata kunatixa yatiqt'äwi, ¿no? Curso de liderazgo, formación sociopolítico, ukaw jilapacha laqanchayawayat maymaraxa. Ukampirus aka Altupat markampachaw waynanakaw yatiqt'awayapxi, ukampirus jichha marax wasitatampi uka yatichäwi qallantasiskakini, aunque awisanaka katuqawayapxarakta jisk'achasiwinak, ¿no? Nanaka ukham mä wakicht'asipta aka formación de liderazgo tuqimpix aka, sañäni, instrumento político, uks t'aqanuqañ munxapxirista, jall ukham sawinakas utjawarak, pero nanakan amtaxa niya ukakit. Aka kunapachatix waynanakax yatiqt'apxta ukax amtawaxa, juk'ampi líderes utjañapawa aka Chukiyawu La Paz markasan. Janiw awisaxa, asq'arañaw waynanakan wali phuqhantat aka urunakan, ukapi chhaqhayañax, aka yatichäwinakan ukpi nanaka chhaqhayapt, parlakipapta, amtapta kunjamas aka Qullasuy markasa nayraqatar mistuspa, taqi ukanakasa aruskipt'ataw, jilata. Aka 2023 maratakisti kuna amtanakas utjaski, wayna tawaqunakaxa kunjamakisa lup'isipki, aka marana sartañataki, aka marana askirjama irptañataki, jilata Álvaro? Aka mara, sañäni, kunjamatix ninkhat sawaytxa, niya pay amtäwinakaw jilt'awayapxitu, ¿no? Maynirixa mä encuentro utjañapana llätunka departamentos, ukaw mak'ita jilaqtawayapxitu maymarata, ukaw jichha mara laqanchayasiwayani. Ukampirusa ukxaruxa pasirakiniwa tema de liderazgo, saraqt'apxäw municipios tuqinakar, pero ukampirusa jutiri urunakanwa tantachäw utjapxitu waynanakampi, taqpacha 20 ejecutivos provinciales jupanakampiwa, mä agenda aka maratak niyaw apst'awayapxä, kunatix niyaw payir phaxsinkawayxtan aka maran, tukiw urunaka pasakiptaway, ukatjamawa yaqhipanaka provincias tuqinakan irnaqäwimpirakiw sartapta, ¿no? Hasta ch'uqis phunijañ, ch'uqis jallmukatañ, jall ukhamar irnaqt'ir sarawayapxi, ukachax niya kutinuqtanxapxiw, ukataw tantacht'asipxäw, juk'ampi agenda wakt'ayatan aka marataki. Jumax saskayatawa quqanakawa ayllunakaru, suyunakaru, municipios tuqinakan churasiwayani sasina. Aka kunatixa plantas frutales, ukhamaraki plantas forestales tuqiw churataski sasinawa sawayta, jichhakamaxa qawqha municipionakasa aka quqanakxa katuqawayapxixa? Niya walja municipionakaw katuqt'awayxapxi, kunatixa akax niya maymara qallta tuqitpachaw laqanchayatana, pero ukampirus niy tukxat'ayapt, ¿no? Ukampirus walja, uka walt'atacha aka, sañäni, nivel departamento de La Paz utjistuwa, 87 municipios walt'ataw, ukat niya ni chikatar puritakit, pero niya cuarta parte katuqt'awayxapxiwa, jichha marax mä cuarta parte ukham yanapt'atan, jall ukhamat k'achitat aka niya 2025 ukham irnaqt'añänix, hermano. Kawkiri quqanakas churawayatax? Churawayatawa sapa comunidad ukaxa, sañäni, tiene su propia climatológica. Ah, ukhama, ukhama. Yaqhip tuqinakanxa thaya tuqi, yaqhip tuqinakan junt'u tuq qhirwarak, jall ukham. Qhirwa tuqinakarux yanapt'ataskiwa musq'a achunakam, sisnawa, durazno, pera, ciruelo, ukanakam. Khitinakatixa niya semivalle sisnawa, ¿no? Jani ancha thayakis, ni ancha junt'ukisa, ukanakaru purt'ayatarakiwa, sañäni, tema de eucalipto, sauce. Kuntix comunidadax mayki jall ukampi phuqht'at. Aka plantas ukanakaxa mä coordinación utjiwa, alcaldes municipales jupanakam chikt'at, kunatix viveros uk utjiw, ¿no? O, sañän, invernaderos, jupanakan sapa municipionakaw invernaderos jall ukhaman. Jupanakam aruskipt'at jall ukhaman. En coordinación con las autoridades originarias purt'ayataw comunidades tuqinakar. Jallallakipxaray, marka markachirinaka, ukhamatawa jupanakaxa aka Federación Departamental de Jóvenes de las 20 provincias irptäwinxa wayna tawaqunakampi chikt'ata sartasipki, amtanakar phuqhasipki, ukhamata ayllunakaru, suyunakaru askirjama amtanakaru, amtanak katuqäwix utjañapataki, ukhamaraki markachirinakarus ch'amanchañataki. Jilata, sasiwayaki, jumaxa sawayarakiyataw ninkharaxa liderazgo yatichäwinakaw utjawayani sasina. Aka yatichäwinakanxa kunanak tuqinakas yatichawayapxta, ukhamaraki kawkharus purt'anipxaspa, kuna jakhuwinakarusa wayna tawaqunakax aka yatichäwinak katuqañatakix jumanakaru jikxatapxiristamxa. Chiqansa, wali wakisiriwa, wayna tawaqunakax wakicht'asipxañapa. Tienen que ser los futuros actores políticos, sisnawa, ¿no? Jichha machaq amuyumpi, machaq ch'amampi, jall ukha wakisipi, waynanakaru laqanchayañ. Ukataki nanakan tantachäwi akat mä qawqha urunakar utjapxitani, apsupxaw mä convocatoria, kawkhantix jawsayasini para nueva afiliación. Wasitatam wayna tawaqunakax, hasta khitinakas aka federación taypis irnaqt'añ munapxi, khitinakas partícipes, jall ukham, jupanakax tantachäwinakarus purint'añ munapxi, jall ukham. Wasitatampi sañäni reafiliación ukaw jist'arasini, kunata, awisa aka kamachisa, ¿no?, Ley 342, Ley de la Juventud, ukan siwa, 16-nit 28 maranakamakiw waynax, ukakiw juventud, jall ukham sutin, jall ukhamay, ukay Ley de la Juventud, Ley 342, ukan parlistux, ¿no? Ukarjamaxa, walja waynanakapi marat pasakiptawayxapxi, ¿no? Niya 30-ru, 31, yaqhipanaka 32-rus puriwayxapxi, jall ukham. Yaqhipanaka akhama familiasas formawayxapxi, jall ukhamaxapxi, ¿no? Chacha warmi, jall ukhamaxapxi. Jall ukhamapan pisiqtawapxitupi nanakan. Pero ukampirusa, chax sullkir waynanakax jilkatapxarakiw, ¿no? Yaqhipanaka niya 20-nixapxi, yaqhipanaka 17-nixapxi, jall ukham. Chax jupanakarupi wasitatampi akhamat jawsthapitäxanixa, jupanakax wakicht'asipxañapatak. Janiw nanakan utjapkituti uñisnuka, mas sk'asta, janiw, nanak antiguopta, janiw uka nanak taypin utjkiti, ¿no? Wakisiw jiwaskam yanapt'asipxañasa, apoyo mutuo utjañapaw wayna tawaqunaka. Jiliri, jilirjama, sullkax, sullkham, jall ukham. Kunjamatix nayra tiempo awkinakasaxa yatichawayistu, uka wakisiwa chillqtaskañaki, jilata. Warminakasti uka tuqin chikanchataskiti, tawaqunakasa, kunjamakis jupanakar ch'amanchataskaraki, aka federación tuqitxa? Ukhamawa, aka taypin siempre utjiwa mä respeto, chacha warmi. Awisaxa jilpachax waynanakaw aka federación taypin wakicht'asipxi, ¿no? Awisa kullakanaka sapxaka, "Nena, ukhakamakit", jall ukham, utjipi mä pisi amuyt'äwi, ¿no? Jisk'atpachas ukay nayra tiempot utjan, ¿no? Jani juma imillakistaxa, jani juma chachata kitaw, jall ukham. Awispacha comunidadanakasan uka lup'impi wawanaka jilapxi, jach'axapxi, "Nena, purirkirista, janjaki", jall ukham, ¿no? Jilapartix waynanakawa tantachäwinakarus purt'anipxi, pero ukampirusa, chaxa aka sullkirinakarux mä concientización, socialización ukas lurt'atäniwa, maymaya medios de comunicación tuqitxa, jupanakax juk'ampi p'arxtapxañapatak, jall ukhamat jupanakas wakicht'asipxarakiñapatak. Jallakipxaraya jilata Álvaro, ukhamataw jupampi aruskipt'askaraktan marka markachirinaka, niyawa sawayapxarakistu. Aka maranxa kunaymana amtanakar phuqhawiw utjawayani sasina, wayna tawaqunakar yatichäwiw utjawayani, ukhamaxa purt'apxañäni. Inas jumanakaxa provincia suyunakat uñtasinipksta, jilatampi jikhatap'iri sarapxañäni, akham yatichäwinakan chikanchasipxañäni, ukhamatakwa askinjama yaqha kamachinaka, ukhamaraki yaqha amtanak tuqisa yatxatapxarakiñäni, sasinaw jumanakasa ch'amancht'anitapxarakta. Yaqha tuqita jilata Álvaro, tukuyxañataki, kunjamakisa jumax uñjaskta aka federación tuqit, jumanakax kunjamakis uñjasipkta? Aka urunakanxa jan walt'äwinakaw utjawayi, cívicos tuqinkirinakasa jan wali amtanakakwa amtawayapxi, uka tuqinakatxa kunjamakis amuyt'awayaptaxa? Aka urunakan chiqans utjipi uñtasïwi, ¿no? Jiwasankam sañäni, jumanaka camba ukhamaptaw, jumanaka qullaptaw, jall ukham ch'iyarapta, janq'upta, jall ukham jisk'achäwinaka aka urunakan utji. Pero nanaka awisaxa, más que todo nanaka wali p'iqinchayañ munaptwa, aka departamento de La Paz tuq, aka qhipa maranakan qhanakiw taqi kunas parlt'aña, mä k'ita qhipar uchataw uñjasiwaytan, ¿no? Ukhama. Sañäni, akampixa janipi sañäni tanto al hermano expresidente Evo Morales, irnaqt'awayiw, pero jilpachaxa magnos proyectos, jach'a proyectos ukanaka sarawayiwa Santa Cruz, Cochabamba, uksanakar apasiwaya. Ukat aka Chukiyawu markasan juk'akipi, janiw utjawaykit magnos proyectos, ukanakatwa nanakaxa sawayapchax kamachsnasa. Gobernantes ukanakatwa maysna, uksa kunsa lursna. Entonces, waynanakasapxiw, jiwasa wakicht'asiñäni, jiwasa puriñän, kawkhankaptix ukhar puriñän, ukapachakiw jiwasaxa yatstan, kunjamas aka altiplano tuqin jakasiñax uk yatistan. Jiwaspacha wakicht'asiñän, jichhat wakicht'asiñän, y puriñäniw jupanak ukharu, y ukat jiwaspacha jaqi masisarus yanapt'añän. Jall uka amtäwipi utji. Awispacha uk amtap, ukat awisa uñisitas uñjasxapakirakta nanaka, ¿no? Jani, jupanaka derechista o pitita, ukaxapxiw, jall ukham. Pero jan uka utjañapäkit, ¿no? Utjañapa, ¿no? Unidad, mayacht'asiwi. Taqinis khuskhat amuyunitan, y kamachinakas khuskhatrak jiwasar arxatistux, ¿no? Entonces, na siemprepini waynanakar sawayta ch'amanchasiñäni, ukampirus wali wakisiw jiwasanakax wakicht'asipxañasa, jutiri gobernadores, jutiri alcaldes, jutiri diputados, jutiri senadores, ukatakiw jiwasax wakicht'asipxañasa. Ukaw jiwasanakan uñtawisäñapax waynanak tawaqunaka, khitinakasa provincias tuqinakas uñtanipxista. Jallallakipxaraya, ukhamatawa aka alwara jilata Álvaro Chuquimia, secretario ejecutivo de la Federación Departamental de Jóvenes de las 20 Provincias, tuqina irptirimpi aruskipt'awaytan, juparusa yuspajart'añän walikpun jilata aksa tuqir purt'antaxa, sasina. Ukhamarak akampi aka wakichäwi tukuyawayañäni nanakampixa, yaqha urukamaya, jikisiñkama.